Mento. Ngok em nem ngo ye introduction mo chore, ngok em ne Yaro Makcha nyi do. Dulumuk nyi do namlo lokke, ngori perjun modo Kamle district lokke i. Ngo ye tilik tapek ge nengkem mende i. Kurum kolo kolo morlo apten ye kusuk kor nye go han me i. Kusuk kor ge awe nilik hem namgo, nipek hem namgo, belen nama i. Belen kun me chidum me bujin ne kok ma, hem rin me apten ming kun me. Ngoke teni ngoke lemu si laglo sim lebu lepa sim ne. Nipek awno, nilik awno, but kuka hernam lega ba, tilik tapek si ngunam ne, lebu lepam but kuna i. Oka nyumnyir tem ke ngunam yo lega dot ne hem ngo an mende i. Kurum kolo kol molo ab ten ye, dira teme ne nye hatla, henen nama i. Ten ge nimik si nen nama. Hem nen nama. Dira teme ye dus doak si chen kuma. Leken do, lugru dosem ne leken be dus doak sila kula. Rik nama lach koro uko lak koro uko la rik nama. Dus doak si chen kuma nama. Ten ge nyama au ge da ming ku nama. Nok ke ten nok ke dira teme ye dus doak go si chen kuma do. Hem la ming ku nama. Ten ye bu dira teme ne bolle kula. Ke chuma nang kuro lo bolle kula. Sob ge anyom ne gagap to hem tukula, bigam mom tukula. Sob ge lenam pok pat kula. Atam raglo olo kuduk lom kun ma i. Kuduk lom kun ma ten men ma mi kuna ma ngo ye. Dira teme ne nye he katuk walo hum kuna ngo. Hom lu mui duk lo hem nubo ya yungon aro in la kaka kun ma. Dira teme kipo gudu kulo tukul duk nama i. Hem okka kuna ma. Teru tem ke pura ten ne jerbum lo kula. Jerbum jerum moro ku mider me kene. Ho galen do ku i. Galen kuna ma teru tem ke menduko teni nok au kulo ngunam yolo mo kula pa. Hem ming kuna ma ten men nama he bolo. Nongo ke nyiktung nyung musim ne but kuka lebe lepa leme laglo bam but kuka han tukula. Teru temik si cing ngunam ne but kuna i, nyumir temik si but kuna. Ogle ga ba ten ga nilik nipek nimik i, he cing ten ga awa. Ngun cing ten ga awa i. Thank you.